हे भगवान, ये हमरे साथे कवन नाइंसाफी है। जवन उमर मेहरारू घूंघट उठावे क, वही उमर मा हम बोझा उठाई। हे भगवान, बताओ, गोबर उठाई, घर के कचरा उठाई, कूड़ा करकट बहाई। हे भगवान, हमार किस्मतिया मा मेहरारू और हमार बियाह नाई लिखे रहा का भगवान? बताओ, हमरे दादा हमरे साथे कितना बड़ा नाइंसाफी करत है। आय, ऐसे करिहे तो हम घर द्वार छोड़ के चला जाबे कहूँ। हाँ, सन्यासी ले लिया भाई। हाँ, एका जान ले दादा हमरे। का बुधई भैया, ई मूड़े बोझ लिहा कौन आल्हा तू गावत हो? कवन तुका दुख तकलीफ होई गए भैया? काहे परेशान हो इतना? का तो बहिने से बक बक करे हो? का बात है भैया, बताओ। कवन? अरे तिलोकी भैया, ई हमरे दुख के कौनो वाला नाई है, कौनो वारा नाई है। जानत हो, परोहिया बप्पा हमरे हमसे गोहूँ कटवाइन, भूसा भरवाइन, यही घामे मार डारिन। ठीक है, गयन बिटेहनी देखे, हुवाँ बिटेहवा हम्मइ फट से जवाब दे दी। जानत हो बप्पा क हमरे कारस्तानी, कतना नाइंसाफी करीनी हमरे साथे, बताओ, यही में करे क चाही? ये तो बहुत गलत करी दी। जौने उमर मा हमें मेहरारू घूंघट उठावे, वही उमर मा हम बोझा उठाई थे, बताओ। आए गोबर बहाई, घर के कूड़ा करकट उठाई, ई बप्पा हमरे कतना नाइंसाफी करत है, बताओ, हमरे साथे। बहुत गलत करत है भैया बप्पा तोहरे। बहुत गलत भवा तोरे साथे, बहुत नाइंसाफी भवा तोरे साथे। गलत तो भा है भैया, लेकिन जब मेहनत किहा रहबो, बोझा उठैबो, गोहूँ के, घासी के और भूसा के सब उठैबो बोझवा, तो तोहार देहवा मजबूत होई जी। मजबूत होई जाबो, तब मेहरुआ के बोझवा उठाई लेबो। और नाई मेहरुआ कहूँ हरबा हथियार उठाई लिहिस, तब का करबो? अरे काका, हमरे हमें देहवा यह में एक बहुत कारण बल समझ है। में आवत है खाली, हमरे बस। देहवा में बहुत बल है, लोहे के शरीर है हमार। नाई विश्वास है, तब आओ लड़ के देख लियो, उठाई के पटक दिया, हगमू तो दुइनों में। अरे, वो तो जान लियो, हमरे तो देहवा में बहुत ठीक अभी है। लोहे के देही है हमार। लेकिन भैया, चाहे जितना मजबूत होए। काका, उल्टा ना बोलेउ। एक तो बप्पा हमरे नाइंसाफी करत है और तू उल्टा बोलत हो। बहुत नाइंसाफी करत है इनके बप्पा इनके साथ। नाहीं, हमें यह एक कारण समझ में आवत है भैया, उ कतनो मजबूत हो, लेकिन भैया, मेहरारू बोझा सभे नाहीं उठाए पावत। अब जौने उमर मा हमें बताओ, मेहरारू क घूंघट उठावे क, वही उमर मा हम बोझा उठाई थे, गोबर बहाई थे, घर के कूड़ा कचरा बहाई थे, ई नाइंसाफी बप्पा क हमरे करे के चाही? नाहीं, करे के ना चाही, नाहीं, लेकिन बताओ। भैया, एक्के कारण यह समझ में आवत है, तुम्हें मजबूत करे में बाजा बप्पा यही तुम्हारा। करिया कई डारिन, कोयला कई डारिन, बाप हमरे हमें। अरे तो बुधई भैया हो, मार्केट में तरह तरह के क्रीम चला है, तू ले आओ वह क्रीमिया और लगाओ वह, फट से गोरहर हो जाओ। कौनो चिंता क बात है नहीं, फट से तुम्हें बिटिया पसंद कई ली, बियाह तोहार होई जी। तुसे कहेन, कोयर काट लाओ, जल्दी चरी काट लाओ, हिंया खड़ा बाते छाँटे ही। फालतू ना बोलेउ, बताए दी थे, बहुत बोला था तू। इनसे कहेन बियाह कराई दो, बियाह नाई करावत है, यही मारे डारत है, गोबर काढ़ो, घास उठाओ, कोयर काटो। बियाहवा काहे नहीं करावत हो लड़कवा के? अरे करिया हो जात है। कराई दिए भैया, टाफी वाफी मांगे कुछ तो दुइ चार ठू दे दी निकाल के, बियाहवा तना जल्दी कराई दिए बे। बताओ। लगाए हो कहूँ? लगाए हन बियाहवा। चल, बातचीत कइके ओका करवाई दियो भैया, बिटिया। कर ये चला बहुत, हुआ। बहुत ऐसे बतावत है, बहुत कहा थे कराई देबइ, यही दुबराई गए बियाहे बगैर, बताओ। ऐसे करिहे तो छोड़ छाड़ के घर कुरिया चला जावे भैया। काम कराए कराए करिया कई डारे लड़का ओका हमार बेचारे। तुम्हें सबका काहे परेशानी होता है? भैया, देखो के दुबराई गवा, हाथी का शरीर रहा, गल के जहू को नियर होई गवा। सब कराई दिए भैया, कमवे का करावा बता। ऐसे करिहे तो हम घर द्वार छोड़ के चला जाबे। अरे बजट ना, दिया। नहीं, हम कहा लगा, बजट दिया कराई चला दिए जाबे हम। नहीं भैया, भाग्य ठीक होना है? कहूँ। सन्यास बियाहवा ले तोहार लिया बजट कराई दिया। कराई दे, समझाई दियो, हाँ, भैया। कराई देहें बियाह, हाँ, परेशान ना हो। गोरहर हो जाओ, क्रीमिया लगा के फट से गोरहर हो जाओ, बियाह तोहार हो गया फट से। अब चरी लेके चलो, कोयर बा लेके जल्दी। चलो, चलो, भाग चलो।